Ne mba nena nyian a? Yô, shi ver nen ato, m ngu a ishember i kwagh i ken Bibilo, m soo u ôron a ven ya. Yange tor ugen lu, i yilan un er Hesekia. Hesekia ne, yange lu anyom 25, shighe u i kôr un tor u Yuda la. Ngô na ya i yilan un er Abi, wan u Sekaria. Nahan Hesekia eren akaa a doon sha ishigh ki Aôndo. Aôndo kpa yan taver un ishima, nahan nôngo ityav a ior mba yan ve dondo ve, ve lu nan ve atsan yô. Kohol ior i Iserael, ior i Yuda, lu a ve doo doo. Shi yange hembe atse a nanden nagh sha ci u iyev man mbaaôndo mba yange ior i Yuda lu civir la. Mbaaôndo mbala cica yange hembe atse a nanden nagh sha mi sha ci u ve la. Yan soo er or ken Yuda môm nan kera civir mbaaôndo mbagenev mbala ga. Shi ya i lu i shighe na ne, iyô i togula i ngise Mose er sha ci u or u nan kenger sha mi yô, nan war mnyima u iyô i yange i tser ve ken desereti, sha iniazuan i Aôndo la, sha nana kenger sha iyô i togula, nan war la. Yange Hesekia ya hembe iyô i togula la kpaa, haa kera sha ci u ior i Yuda yange ve de ve hide ve lu civir iyô la. Nahan kwagh la doo Hesekia ga. Hesekia ya fa je kwagh la ka u una doo Aôndo ga yô. Nahan akaa la nahan cii ya bee a mi ken kwe u Yuda. Shighe u Hesekia lu tor ne, ior i Iserael kera lu ikyuior i môm ga. Yange ior i Iserael yan ve pav ker lu ken ikwe ihiar. Yuda lu shin ityôtar, nahan ve lu sha ityough ki taregh la i yilan her Iserael. Nahan u hemen shin ityôtar shin yô, tor ugen u i yilan er Senakeribi, u yan due shighe la yô, yan hemba ityav kpishi, kôr ityar ikpan, kura ior, nôngo ityav wua ior sha tar kpishi, je kua ior i Iserael mba ve lu sha ityough ki taregh la kpaa. Kpa Yuda yô, lu a fatyô u hemban ve ga. Shi tor Hesekia yan kaa wener, wen una hingir kpan ve ga, shi rumun u eren er yange atôatyev shin ator agen a lu eren sha ci u Senakeribi la ga. Nahan Aôndo yange lu a ior i Yuda, lu kuran ve kpaa. Nahan anyom nga karen yô, Senakeribi nôngo ityav kôr ityar igen cii, maa va gema ishigh ver sha Yuda hii shighe ne. Veren ishigh sha Yuda yô, vande tindi loho hen Hesekia. Hesekia kaa a na wener, a wa ishima a de va te ityav sha a na ga. Nahan Hesekia da bugh zenaria u yan lu ken tempel cica, a kpekpe mba ihinda i ken tempel, u zenaria mba ya i er tor Solomon er tempel ve i va sha mi la, nahan yange i bugh cica. I bugh zenaria, i tôô zenaria u yan lu ken kwa tor tsitsa, ve wa, ve yem a mi, ve da na tor Senakeribi sha er a de va nôngon ityav a ve ga yô. Yange er nahan Senakeribi tamber, ayange nga karen yô, shi a tindi Rabeshake u a lu kurutya na, kua mbautyaav nav, ikyuior kpishi je, ve mough, shi ve va kase girgar u Yuda, ve wa ve, ve tser ve ker. Nahan mba van yô, Rabeshake maa gba lamen genger genger sha girgar, gba tuhwan ior i Yuda, kaan a ve er, ve de henen er Hesekia una va wase ve ga. Shin Aôndo u Hesekia la una va wase ve ga gayô, ve ve vande hemban ityar igen man mbaaôndo vev mbala cica cii cii. Nahan ior i Yuda i mough angahar hegen, i due i va kohol ve Mbaashiria, gayô, ve va ya ican, ve ma mnyandem vev, shi ve ya ambi ve kpaa, shighe u ve Mbaashiria ve va hemba ve, ve kôr ve kwagh ikpan la. I gande a mbahemenev mba ken kwe u Yuda, ve va tile sha gbegar pe yange Rabeshake kua ior mbagenev mba yange Senakeribi tindi ve u van va lamen, va tan ityav sha Yuda man shi lamen a ve la, va tile ve kaa a ve er, ve de lamen a ve ken zwa u Mbaheberu ga. Ve lamen a ve kpa ve lam a ve ken zwa u Mbaashiria, gadia ve kpa mba ungwan zwa u Ashiria la. Nahan ve de ior i Yuda i haa gber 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 sha girgar ne i de ungwan iliam ve ne ga, gadia doo ga. Nahan kpa Rabesheki ungwa kwagh la ga. A lu lamen shi tan ve mciem la hemban cii, er ior i Yuda ma i mough ma i va kohol ve hegen, i lu ken bem, ve lu ôron a ve ne, gayô, vea va ma mnyandem vev, shi vea ya ambi ve kpaa, shighe u vea va ta ityav sha Yuda ve hemba ve, ve hemba akuraior agenegh la. Nahan yange mbahemenev mba Yuda, Eliakim, Asaph man Sebena, yange ve hide ve yem, ve za kohol tor Hesekia kua washika u yange Senakeribi nger, u kaan wener un ngu va tan ityav a ve ne, va tan ityav sha a ve ne, ve va ve va na tor Hesekia. Nahan mba va ne Hesekia yô, Hesekia yange yem, hua akondo abya, mbahemenev kpa hua akondo abya u tesen mzungu. Yange ve lu vaan genger genger, ve yem ve za yav inya sha ishigh ki Ter ken tempel, maa ve gba vaan. Nahan shighe ne, Hesekia tindi er za ôr profeti Yesaia. Profeti Yesaia ne lu wan u Amoshi. I tindi er za kaa un yô, ka kwagh u Senakeribi a ôr je ne, shi kape a lu tuhwan Ter Aôndo, shi a lu ôron kwagh a ior i Mbayuda je ne. Ka er nahan yô, Yesaia tindi loho er kaa a Hesekia yô, ishima tsô i de ze un iyol ga. Ter kaa a na wener una ôron un yô, ivaan shin ada u Senakeribi kpaa ngu gban ken tar u Yuda ga. Man shi ka gbenda u Senakeribi a tee ve la, una hide shi una yem a mi ken tar na, una yem a za kpe keregh. Nahan kwagh de ze Hesekia iyol ga. Nahan i va ôr Hesekia kwagh ne, ve yav tugh mbula. Kper nan mba nderen yô, ve kav akav a ikyom a ior i Ashiria hen inya udubu udubu. Gadia hen tugh mbula je, ortyom u Ter va va wua akumautya a Mbaashiria 185,000. Yange wua ior mbala cica. Nahan er Aôndo yange kaa wener un iyol na una hemen ior nav, una za ityav mbila je, ior i Iserael vea nôngo nôngo ga nahan, kape shi yange i lu vough je la. Shi er yange Aôndo iyol na kaa sha zwa u profeti na wener Senakeribi una yem a za kpe ken tar na nahan, yange Senakeribi shi hide yem. Yemen yô, a za nyôr ken iyou i aôndo na, lu ker civir un, eren msen ker. Nahan er yange gure sha ishigh ki aôndo na, lu eren msen nahan, man mbayev nav, Adrameleki man Shareser, yange ve va, ve va wua un her, maa ve yevese, ve yem ken tar ugenegh. Kape yange Aôndo kure ityav nav je la. Aôndo kenden ior mba ve lu mba nav ga. Inja ne er akaa a eren shin tar ne, ka a cier iyol nahan, kpa mbala mba ve suur sha Ter yô, mba shirin henge ga. Nahan a lu de tuhwan nen Aôndo ga cii. Senakeribi kua Rabeseke, ior i Ashiria la, yange ve lu tuhwan ior i Yuda tseegh ga, ve lu tuhwan Aôndo ve kpaa. Ne mbayev mba Aôndo, a lu yange môm u lu tindi ne atindi, kpa de er nen kwagh u dang sha Aôndo ga, ne ungwa ga? Hanma kwagh u se ôr hen cii, a lu u ôr takerada u Utor u sha uhar, hii ityough ki sha 18 la zan zan ar ki sha 20 yô, u zua a mi keregh. Kwagh ugen u shi m lu a mi u wan ne yô, wea lu a fa Yesu ga yô, yila un ngu ken ne ker. Una va, una va lu Ter wou, we u lu wan na. U kaa di tsô wer, Yesu Terem, m fa u ngu gbenda u uma, man u ngu gbenda u mimi kpaa, ka ken a we tseegh mwar la lu ye. Man una va lu Ter wou, u lu wan na, u eren ishima na, u dondon atindi a na, u ungwa ga? Kwagh ugen yô, ôron nen Bibilo, lu nen dedoo, saa shighe ugen, shi me va hen a ven ye.